Pues nos da mucho gusto habernos reunido todos los que vibramos en la misma frecuencia de un corazón tan grande como es el de Tata Cruz Jacobo, que su música ha llevado a toda la meseta purembe y a todo nuestro país su música, que ha cruzado las fronteras, esa música tan exquisita, tan profunda. Y tenemos aquí a las hermanas Pulido, que nos honran con su presencia. Pero tan grandioso para todos nosotros, queremos entregarle a Tata Cruz Jacobo dos de sus composiciones que fueron registradas en derechos de autor en la Ciudad de México. Dice así: la Dirección General de Derechos de Autor, certificado, para los efectos de los artículos séptimo, 119, fracción primera, 122, 132, fracción primera, y demás relativos a la Ley Federal de Derechos de Autor, se hace constar que la obra cuyas especificaciones aparecen a continuación ha quedado inscrita en el Registro Público de Derechos de Autor con los siguientes datos. Autor: Jacobo Martínez Cruz. Título: Flor Regional. Rama: música sin letra. Titulares: Jacobo Martínez Cruz. Número de registro 40589. México, Distrito Federal, a 3 de marzo de 1995. Don Cruz. Este certificado está inscrito en la Dirección General del Derecho de Autor y certificado, pero es para el son Purembe. El autor: Jacobo Martínez Cruz. Rama musical: música sin letra. Titular: Jacobo Martínez Cruz. A ver, así que nos canten ahí de la... ¿Cuál se van a cantar así? Pero... Ajemale Juanita, Andirichan Güeran, Tuskari Güekan, Tuskari Güekan, Parin Sursuran. Hasta Güera, ajemale Juanita, Andirichan Güeran, Tuskari Güekan, Tuskari Güekan, Parin Sursuran. Nókini emari eskari xuxupiri, turisï uékasï ma alesï pichasïstia, enga César xáni sésistia, enga Kachukan Kristusï kartupiri. Ismael. Él se llamaba Taurino Murillo, fue uno de los compositores también de los buenos, y es muy bonita la pirekua. Mis ilusiones pasaron, mis amores se acabaron. Ishkushinanka tu bichaningo, ya guanaruranza. Mis ilusiones pasaron, mis amores se acabaron. Señor, ¿cómo se llama? Tata Cruz, Cruz Jacobo. Tata Cruz Jacobo. Martínez. Tata Cruz Jacobo Martínez, de la comunidad de Sevina, que vamos a hacerle una entrevista a ver cómo fue como ellos se iniciaron en la cuestión de la orquesta, que fue muy famosa aquí en la región de Purépecha, en la meseta. Y tenemos también aquí al dueto, o al trío, Los Chapás, que se formaron hace como 15 años. Ellos, los reunimos y ellos se pusieron a estudiar, a cantar, a tocar perfectamente la música y se hizo un disco muy, muy bueno que se escucha también en muchas partes. Ellos son de la comunidad de Comachuén. Está Ismael Bautista y está Filemón González. Ellos son de la comunidad de Comachuén, que al rato los vamos a escuchar también con algunas interpretaciones. Tenemos también amigos que no son michoacanos, pero que tienen deseos de ser ya michoacanos. Ellos están también presentes, el señor Mario Contreras Rosaldo, un gran amigo y un gran impulsor también de la cultura purépecha, porque tiene ya él 5 años formando parte en el grupo impulsor de la cultura purépecha, donde se ha estado trabajando la cuestión de artesanías del estado, se ha estado trabajando la gastronomía del estado, todo lo que es el folclore del estado también. Está también la esposa de Tata Juan Victoriano, Nana Dominga, que es también allá de San Lorenzo. Está nuestro gran amigo Leobardo Maldonado, un gran impulsor también de todas las costumbres y tradiciones del estado de Oaxaca, el señor que se encuentra. Y él está impulsando de una forma la gastronomía, ¿no? Él tiene un restaurante con todas las comidas típicas allá del estado de Oaxaca. Lo estimamos mucho porque él... ¿Násï cha uénapi indeni ambe úni, úndani kústani, o nanisï jurhenguarhispi cha indeni kústani jámani? Ixu juchar papasïni jurhentani indeni estudiosïni, juchar papa íntskusti para mítini nótechani, kuadernu músikeri pechka estudio, ka íri amkuska k'uiripini, íri amkuska estudiarini, hasta píkatarhatini ia instrumento. Ari mu sapichi kaputa. ¿Ambejtsïsï uéna kústani ya? Violín. Ah, violín. Violín. ¿Na arhinhasïnki ima acha, ima xénheni chánksïni jurhentani ya? ¿Miásïnksï? Juchi papeti ima. Chári táte. Cruz Jacobo Calvillo. Cruz Jacobo Calvillo, chári táte. Ka cháti ísï arhiranhantani ya? Ni nombre ka juchi papa. Ma ke juchi tamu apellido, juchi mameri Martínez. Martínez. Jacobo Martínez. Cha namuni jámkuspki, como erachi jarhaskia, jucha flecha. Namuniski cha ya k'umanchekuarhu anapuecha? Yumu. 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 Ka namunisï uéraspti ma kústatini ya? De Atakecha. Tham. Tham ya. Tham, tham. Orhenkorheri k'endeni música. Na, ti bien, cha kústani como kúngurhikua, como xu úkorhikua inde orquesta arhikata, na jatini, na uéxurhi, nékani segunda jamani uérani kústantsïa. De pékani, mákani, ti, como como 16 años. Con Huatzco chiquiano. Con Huatzco. Ka cha ne de más un cha kúngurhi unia imana para de orquesta úndani ma jamani kústani? O chári táte p'íni jatsisï imani orquestani ya. P'íni jatsisï ya. P'íni jatsisï ya. Bueno, ima kámtia. Chátsï ima kúparhakuspkia. Ima kámtia, juchi papa námku, ima kámtia para seguirini principiarini chka. Aunque instrumento ningún. Ahí, es una kámtia practicarini ya kústani, ¿no? Imeri melodiachani, imeri composición, ísï ka aprenderini ka uérani tiámu k'uni compromisochani námku k'uni cumpliriuni fuera de ixu ya, jámakuksïni néndiskua ísï, néndiskua Pamatakuarhu, ka néndiskua Kokuchu, ka San Felipe, ka néndiskua Nurio, ka Urapichu, iámendu ka ini 11 pueblos, ka néndiskua Akachueni, Akachueni, néndiskua Sopoko, Wánsito, Karapani. Iápuru íchka cha, ama kantakunchani, ya, iámu iretechani, ya, iápuru, amana. Jimeka nákitsï ima orquestechani cha jimani jupiterani, ni ya iretechani jimbo ya. Orquesta. Jimani amparhati orquesta japkia, ka néitsï ima ya, ima ya. Ampakiti orquesta ke ma, Xarakuarhu. Xarakuarhu anapu. Xarakuarhu anapu. Néki ma, achamasï ima námani kámka orquesta anapu. Arhikuarhu Alejandro, Alejandro. Bartolo Fares. No, Alejandro, yo creo Fares. Fares. Y ka hermanemu Nicolás. Nicolás Fares. Ka máteru hermanemu Esteban. Sima ram jatsipti ma orquesta, ambakiti orquesta. Ka seguiri invitarini, seguir útasï nimakani nótki úsïampi ejecutarini instrumento. Hasta tátsekua ya méntaru invitari méntaru segunda vez, nimakani estudiari eskamkuni violoncello. No jatsispti papa, juchari papa no jatsispti chelista. Kámsï mama ya, pero era, pues, así, que no tenía estudios, ka sí estudiari ya ka método violoncello estudiari ya, ka imakani arhatapka siempre orquesta juchi papa, ka nítka Xarakuarhu ya ka, sési bien. Ts'ïmi néniski anapuecha orquesta P'arachu anapu ka Tsakani anapuecha ka máteru Erongarikuarhu anapuecha ka Turhikuarhu anapuecha ka Kintsï anapuecha, ts'ïma jimakani kústanhaxapti sési, o ts'ïma jimakani úkorhenhaxapti? No, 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 porque jimakani jumari anapu, Kintsï anapuecha. No am kúngua, tsimani, solo Patambani anapuecha jinguni. Ts'ïma jama, ts'ïma jarhasti jini orquesta. Oh, sí, en 1910. Jo, ka ióntsï jámanchka inteni amka inde kúngurhikuani jinguni, axu anapuechani orquestani jinguni. Ióntsï jámani kustani. Nósï miásïnga inde cha, chájtu únchempki kusta música o si no únchempki. Nésï ima xáuani óntapkia inteni, sonecita ambeia xáni sésï arhati, nésï imaia, chári tátia. Chári papá. Ai, ima ónta. Ima ramu. Ima komponeria, ima arreglariani, ¿entiendes? Músika, no xakustamkia, i ramu gueraki, puro. Xúani anapuecha kustam. Ima chári tátiri. Ima óntauampkia. Nósï miásïnga, de, imani amkuchani, kúskuechani, násï arhinhixempki. Tsimechani sándari como kurhak'a ia, iásï jamberi kurhakurhini jarhak'axani. Namkucha arreglar, ima tiempo de ir a Ringo, tiempo de Leco, cuando tiempo. Ts'ïma, más rápido. Borrego de Ringo, te chica tiempo de Leco. Sésï jatentaspti, chica, ts'ïma. Pero andar tenía, kuarhiperakua para. Ah, no. Como sésï jatentaka, ka sésï jásïnti ia, ia por eso cha kurhanchani ia, kustanhani jarhak'a ts'ïmi banda arhikatecha ka pireri ambe, pirenga, mámaru jarhati kúngurhikuechani kustani jarhasïnga. Sí, néndiski, señorita chino, tatana anapucha, sésï piriesïndi inteni diuxuani. Jo, sésï arhisïnga. Násï arhinhixempki ma, ta kustatini, xúani anapu, cháxini jinguni jámani. Ekis ts'ïma sési kustampkia, aunke orquestarhu na arhinhixempti ts'ïma, nósï míauaska. No miáka contrabajista ts'ïma, ma, nga arhinhixapti Juan Espino. Jo, jucha mítispka imani tia. Ah, mítispka. Jo, mítispka, jo, imani, jo. Ima, bueno, tama, jucha, tama. Amataria. Se llama charandita, es lo que todavía no nos han quitado. Ni tiene un pelo, ni que nada más vale. Y ahí va, ¿eh? Fíjense bien. Para que, este, para acordarnos de Acá llevo la guitarra conmigo. Sí, va bien. Se llama atravesado. Entonces, esto él lo tocaba y es, que yo sepa, el compositor, desde un poeta, le llamamos el poeta de la sierra, Tata Cruz Jacobo. ¿Y cuál era su otro apellido de tu papá? Calvillo. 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 Tata Cruz. Ahora bien, señores, nada más les voy a hacer, fíjense, los dosillos, se llaman dosillos. Blas Galindo y Moncayo me decían: Oye, ¿cómo hicieron eso? Dosillos. El tres de acá, meter dos acá. O sea, atravesado los acentos, no parejo. Entonces empieza. Desde un poeta, le llamamos el poeta de la sierra, Tata Cruz Jacobo. ¿Y cuál era su otro apellido de tu papá? Calvillo. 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 Tata Cruz. Ahora bien, señores, nada más les voy a hacer, fíjense, los dosillos, se llaman dosillos. Blas Galindo y Moncayo me decían: Oye, ¿cómo hicieron eso? Dosillos. El tres de acá, meter dos acá. O sea, atravesado los acentos, no parejo. Entonces empieza. Para Crucito, que está aquí conmigo, yo le llamo Crucito porque él tocó todavía conmigo cuando yo era niño. Él fue un violoncelista y el único que hacía el contrapunto pizzicato, en italiano decimos pizzicato, es la lengua universal de los músicos. Entonces, pellizcar la cuerda, pizzicato. Entonces hacía acento. Se llamaba en aquel entonces contrapunto y todavía, pero como ya no estudian, ya no hay contrapunto, todo el mundo toca parejo, ahí de lo que sabe, ¿no? Ahí se va. Entonces, a él le voy a dedicar eso de su hermano, una que se llama, este, Guanchicuari, Guanchicuari. Cambiarse, aquí decía. Darse vuelta y darse vuelta con el rebozo. De aquí de Sevina, de su hermano. Cambiar eso para utilizar mi identidad con la piel.